Ƀing gơ̆ ăt mui bi mni lač jăk Aê Diê. Rôm kơ jih jang kơ găp djuê nê pul anak čư̆ čhiăng Dega drei tŭ ta ƀar hlăm bulan anei, nik nak hlăm čar čawă drei. Snăn hĭn, mâo klei đĭ đăng hlăm êwa angĭn, lăn mrâo, ti mrâo anei. Kâo čiăng blŭ kơ klei anei, leh thŭn 2001, klei ur ao krao kuh phung anak čư̆ čhiăng Dega drei, dơ̆ng mơ̆ng Pleiku truh kơ Ƀuôn Ma Thuột. Snăn thŭn anăn jing msĕ si ur ktang sah, snăn mâo klei ktang sah. Drei ur anăn, kyuadah phung Yuăn klin, tư̆ juă ngă jhat, lu thŭn, lu mlan leh, dơ̆ng mơ̆ng thŭn 2001 kdrôn dih. Yuăn anei mâo klei ur ao krao kuh, čiăng mâo klei êngiê, čiăng mâo klei êđăp ênang, snăn. Snăn dơ̆ng mơ̆ng thŭn 2001, leh anăn truh kơ ară anei hĭn. Mâo mdei ôh, Yuăn ngă jhat, leh anăn drei ăt mâo mơ̆n klei ur ao krao kuh ti čar Dak Ngư drei, msĕ si Dak Lak drei, leh anăn Kon Tum, snăn ăt mâo truh kơ anôk krĭng Phú Yên. Snăn kyua ngă, klei ur ao krao kuh, kyuadah Yuăn klin, tư̆ juă ngă jhat, đăo mgô̆, klei sĭ mnia, klei pưk hma drei, ñu mă jih, snăn. Anăn ară anei hĭn, jih jang phung drei, đuĕ leh, ala hlăm čar tač êngao, leh anăn đuĕ dăp đăp, leh anăn mâo lu mnuih ñu msĕ si klei bi mkhua mă. Klei đuĕ, đa đuĕ kơ anôk, đa đuĕ kơ čiăng kơ mdrŏng, đa đuĕ kơ đuĕ ua mnê kai, snăn. Anăn msĕ si klei anăn arăng ăt thâo jih leh mơh. Snăn. Ơ jih jang phung găp djuê, anak čư̆ čhiăng Dega khăp êa. Brei drei mĭn, brei drei mâo ai tiê ktang jhŏng, đăm kdŭn kơ ñu, êrah drei Yuăn ñu mâo brei ôh klei đăo kơ drei. Yuăn ñu mâo brei sang ta kơ klei jăk kơ drei ôh, snăn. Klei tư̆ juă ngă jhat. Amĭ ñu, ama ñu, găp djuê ñu, kăn ñu uêñ mơh, snăn. Drei ƀuh leh drei. Drei mâo klei gĭr, čŏk ƀơ̆ng wah lač, drei srăng mâo klei Aê Diê srăng mă bruă, snăn. Snăn hĭn, kâo kkuh kâo kơ ih. Kkuh kâo jih jang, leh phung mĭt khua, khua mduôn, ayŏng adei, brei drei mâo klei mdih ai tiê drei, snăn. Yơh drei si mơ̆ng kdrel, mơ̆ng thŭn 2001, ƀu djŏ mơ̆ng anăn ôh, klei kơ ñu ngă jhat, leh dơ̆ng mơ̆ng thŭn sa êbâo dua păn pluh, năm pluh kjuh, thŭn kjuh pluh tlâo, ñu bi mdjiê anak čư̆ čhiăng Dega drei. Klei ƀuh ƀơ̆ng, nao bi mnah hlăm ƀuôn sang drei, djiê lu snăk, ênuk anăn. Ƀăng ară anei hĭn, ñu mâo lui ôh, ñu mă krư̆ đăl čăm biêng hnĭng hnua, đa djiê hlăm war, đa djiê hlăm wĭt hlăm djiê, ñu dưm êa drao kuâo, mă pĭ biăp čăm biêng hnĭng hnua, ñu mâo lui ôh. Ară anei hĭn, drei ƀuh phung ƀuôn sang drei, pŏk klei dleh snăk, bi jhat media, pô khăp kơ čiăng mâo klei mñê, pô khăp kơ čiăng mâo klei jăk. Ƀiădah phung ƀuôn sang drei, ñu amâo thâo ƀuh ôh thâo săng ôh. Lač kơ hŏng Yuăn, yăm, yăm, dai, dai, mĭ, mĭ, ma, ma, mơ̆ng anăn yơh, srăng mâo klei dleh kơ drei. Snăn. Anăn kâo ăt mui bi mni lač jăk jih jang phung găp djuê nê pul drei, leh anăn brei mâo klei gĭr, drei srăng mâo klei dưi, drei srăng đŭng sat truh kơ phung hlăm kơ mŭt čar, arăng srăng thâo, kơ anak čư̆ čhiăng drei, Dega drei, êrah drei dôk arăng mơ̆ng sui thŭn leh, sui mlan leh, sui peh kơ êbâo thŭn leh, drei dôk arăng. Yơh, nao mă, plah sua mă, thŭn 75 anăn, snăn. Ară anei hĭn kơ ƀuh ñu lip jih leh. Ƀrư̆ ƀrư̆ ñu mơ̆ng čiăng lui yơh, ñu ƀuăn dŭm blư̆ leh, ñu ƀuăn kơ drei. Ƀiădah ñu kăt brei mơh. Drei čiăng đăo Aê Diê, ih mâo klei êngiê, drei đăo Aê Diê čiăng mâo klei bi mtlaih hlăm ngă drei. Ƀiădah hlăm klei đăo ñu mâo brei ôh. Ƀiădah phung ñu mâo mă phung drei, leh drei, ñu leh đăo. Ăt đăo mơh, anăn jing hĕ msĕ si ñu gai. Ñu gai drei. Anăn jing soh leh, anăn klei Aê Diê blŭ. Ñu bi ñu, ñu amâo mâo đăo kơ Aê Diê ôh. Phung ñu, ñu amâo mpŭ kơ Aê Diê, ñu amâo thâo yang ôh. Snăn. Knŏng ñu kkuh rup krah, kkuh rup ala, kkuh kơ rup msĕ si rup mnuih, snăn yơh. Arăng msĕ si phung ñu, phung Yuăn klin anăn. Anăn drei amâo mâo djŏ ti si knuih ñu. Knuih ñu, msĕ si knuih klei tư̆ juă, knuih ñu klei mnêč têč ka. Knuih ñu klei tlĕ dăp, lu snăk snăn. Anăn yơh kâo ngă kâo čiăng blŭ snăn. Ƀiădah drei jing phung đăo drei ƀuh jih yơh mnêč ti ñu ngă. Anei kâo čiăng lač kơ jih jang phung mĭt khua, khua mduôn leh anăn ayŏng adei hlăm phung ƀuôn sang drei. Brei ih gưt, măn dưn bĕ, đăm gưt ôh. Leh anăn sĭt si lŏ tram wăt asei mlei jao, asei mlei ih. Nik nak phung năm kpi anăn. Phung năm kpi anăn, phung djŏp thăt anăn. Phung dôk hlăm kđeh êrah anăn. Leh anăn ktang hĭn dơ̆ng lah phung ñu hlăm phung Hội thánh Tin Lành miền Nam. Tram. Lŏ dih čah srăk phung ñu pia hội thánh thuần túy anăn. Ñu pia hội thánh thuần túy lah, thuần túy dih ñu pia thuần túy, thuần túy lah ñu pia doh jăk. Pia thuần túy arăng hĭn, jing čhŏ lah, ñu blŭ ñu pô. Snăn lah thuần túy, ñu mâo điêt thuần túy ah. Kčŭt, khleo kơ ayŏng adei, ngă ayŏng adei, lah hưp ham kơ prăk Yuăn, na tuč ăt Yuăn bi mni mơh ti jô. Kâo lač tpă snăn yơh. Anăn hĭn mơ̆ tơ đuĕ dăp dăp, ba hlăm čar arăng anei. Ƀiădah mơ̆ mâo đuĕ dăp, lah tơl iêu nao, tơl mă nao. Sĭt mâo klei mơak, pĭt kăn ĭt, đih kăn đao mơh. Sĭt si hlăm ai tiê dih, ñu mâo klei mdih. Bhơr, bhơr anăn. Mâo mâo ăt ah, snăn. Tăp năng mŭt ênai dih, huĭ mơh, ñu ngă. Ih ƀuh anei, anăn dua anei hĭn. Klei ñu krư̆ kđăl ngă čhat anei, sa i pum ba yang. Krư̆ gơ̆. Leh anăn dôk klei soh gơ̆. Leh anăn sa i pum tô, đao ñu mrâo pŏk dơ̆ng. Čăm ping hing hua lu srăk. Mĭn thâo, mĭn thâo jih yơh leh. Leh lu yang tem kam, kam sĕ mơh. Snăn, ngă kơ anak čư̆ čhiăng Dega anei. Anăn arăng hĭn truh hlăm čar arăng. Đa mčang mă bruă, năm pê, leh anăn mâo prăk ƀô̆ kăk, ñăo ñĕč, leh anăn lu mta klei hlăp lêñ, leh đuĕ hiu mô̆ arăng, đuĕ hiu ung arăng, snăn. Leh mâo mâo lŏ uêñ kơ klei đăo, mâo mâo lŏ uêñ kơ asei mlei, blŭ arăng, mplư arăng, blia, blia. Klei dăt dar, ti ñu ngă, mâo mâo jăk ôh, mâo mâo čem ôh, klei mĭn ñu. Nĭn tuh đuĕ ƀiădah. Snăn sĭt si phung anăn, arăng gơ̆ kăp rông, arăng gơ̆ thâo ôh, arăng gơ̆ ñu blŭ, đa lah phung UN, phung Liên Hợp Quốc, đa arăng ngă, đa. Snăn. Ƀiădah knap mnuih ñu hgăm, ƀiădah knap Aê Diê mâo hgăm, ñu srăng mă đŭk leh tak đi. Snăn. Phung kah ler, phung têč čar, phung lu mta klei mplư arăng. Snăn. Mplư, čăp yơh ñu mplư. Hlăm čar Siam anei. Wăt čar Amerika sĕ mơh, klei phă, ih gơ̆ phă anăn ñu knŏng čiăng bi rai. Ñu mplư arăng, arăng srăng mplư ƀuh. Ñu mâo thâo ôh klei anăn. Ƀiădah drei hdĭp hŏng knuih, Aê Diê drei hdĭp hŏng yang. Djŏ drei hdĭp hŏng anăn tui sĕ đeh, tui dlăng đeh, đeh. Drei ƀuh yơh, hlăm klă mă ngăn. Ƀiădah hlăm ñu Yuăn pia tâm linh dih, ñu thâo, ñu mâo thâo. Anăn sĭt si phung klin lah. Ñu ngă kơ anak čư̆ čhiăng anak Dega, čăm biêng ning hua krư̆ kđăl. Mâo mâo klei soh ƀuh mtô, leh gĕt drei, hĭn dưm drei Colorado, dưm drei phung đăo kơ Mi, đăo kơ Prăng anăn. Ƀiădah thậm chí diñu yơh, hiu ngă yao hŏng čar anei čar dih, snăn. Ñu dưi mâo phao, mâo ktang, leh mâo čăp mta rei. Ñu mă đei rei mơh, leh ngă čiăng đei rei mơh, ñu ngă. Leh snăn đei rei, sĭt si mnơ̆ng phung mâo lăn, mâo bruă ngă anăn ñu ôh rei, ñu čiăng kơ prăk. Tơdah ñu ngă ñu mâo prăk ƀơ̆ng ôh, anăn ñu gĭr ngă, si Yuăn mtrŭt ñu ngă snăn yơh, si Yuăn đo gai ñu ngă ñu nao snăn yơh, phung diñu anăn ai. Snăn sĭt si klei anei, klei luč, klei čang hmăng, klei rŭng răng snăk. Yua anăn, phung anak čư̆ čhiăng Dega rei, mâo klei ur ao krao ôh, sĭt si tring juk, mlan êlâo dih. Snăn. Klei sĭt nia, čiăng čuăk ƀơ̆ng huă, ƀiă ƀiă. Lah, đa sĭt gơ̆ čăm, đa jăm păn, đa kâo rôt, đa rôt đen. Ñu mă huĭ mơh. Tăm ti gơ̆ ngă sang, lŏ lĕ yă mơh, gơ̆ ngă. Tui lŏ anôk klei jăk ti yơh. Mâo mâo klei čăm ta klei jăk ôh. Ñu drei mâo mâo thâo ƀuh, msĕ si lă mta drei, pĭt, ƀuh ang klei mâo tĭt, mtam. Ăt dŏng ti ngi Yuăn mơh, ăt dŏng ti phung Yuăn klin mơh. Dôk anăn sang ta kơ ƀuh, klei anăn mâo mâo klei jăk ôh, anak čư̆ čhiăng Dega drei. Yơh, ih lač Yuăn, lač ih lač phung Yuăn klin, ih lač ơ khăt ih ôh. Lač jih anăn ñu ăt ngă ti ih mơh. Jih anăn ăt, bruă anăn ăt ñu bi mdjiê mơh ti ih. Snăn. Anăn kâo ăt ƀuh jih jang ƀơ̆ng drei, drei mâo klei mdih ai tiê drei. Drei čiăng duah mă anôk jăk, anôk čhiăm, drei čăm anak drei, čô drei, čĕ drei. Drei ñu mâo klei jăk ak mơh. Ară hĭn, pô drei, mơ̆ng ñu phung, ñu êna ñu, Yuăn mơ̆ng Hà Nội dih, leh anăn ngă čhat, leh anăn ba drei anôk phung dân tộc Israel Yuăn drei, anôk mnuih Tây, mnuih Nung. Khă dlê tlô, tlĕ tŏk, ngă anak čư̆ čhiăng drei. Pŏk klei ênguôt snăk klei anei. Nao êa êa ñu, nao kyâo kyâo ñu, nao lăm lăm ñu. Êdei anei dôk mnuih pô lăn amâo mâo ôh, snăn. Anăn kâo ăt mui bi mni lač jăk Aê Diê, lŏ kkuh kơ jih jang phung găp djuê, phung anak čư̆ čhiăng drei, kăp hmư̆, kăp lăm êwa angĭn anei, lăm mrâo ti mrâo anei, kâo mjưh dăp anăn.